اے ماشاءاللہ بڑا پیارا ویو ہے، خوبصورت جیہاں۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ تہاݙے بھرا سلیم کھوکھے والے نے کر گھدے شروع۔ تساں سوچیندے پئے ہوسو کہ بھائی یہ کیہڑی جگہ تے ڳئے ودن؟ سڄݨ اساں بڑی دور ریگستان جنگلاں دے وچ آ چکے ہیں۔ ݙیہدے پئے وے نا، ہر سائیڈ تے جنگل ہی جنگل، جنگل ہی جنگل، جنگل ہی جنگل ہے۔ چیک کرو کیسا نظارہ ہے۔ تے باقی امید کریسوں ساکوں تساں سارے نال جڑے رہسو۔ اڄ دا ولاگ کرݨ والے دبنگ ٹریولنگ ولاگ ہے، سفر تے نکل پئے، اللہ پاروں خیر۔ تے میں آہدا کہ ددڑی پاڑ ݙیوݨی ہیں۔ پاک ویلیج لائف پیارا جیہا چینل، خوبصورت جیہا سرائیکی آواز دا۔ جلدی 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 جتنے وی یار دوست احباب ساݙے چینل تے نویں نویں ہن، انہاں ساریاں کوں ویلکم ٹو تھی ڳیا۔ اپݨے پیارے جیہے ولاگ دے اندر، سرائیکی ولاگ دے اندر جلدی جلدی مارو سبسکرائب۔ اڄ دا ولاگ کرنا ہے اپݨا دلچسپ خوبصورت جیہاں۔ سامݨے مشینری وی آندی پئی، تہاکوں ولاگ ݙکھیسوں، اڄ پیارے پیارے انجوائمنٹ کریسوں۔ اڄ دا ولاگ میں آہدا سنگت تن چاڑ ݙیوݨے، بس تساں نال جڑے راہوݨے، ویڈیو سکپ نہیں کرنی، سکپ کر ڳیوسے تے تہاکوں سمجھ نہیں لڳݨی سارے ولاگ دی۔ بس تساں نال نال رہسو تے ایویں محبتاں کریندے رہسو، نال جڑے رہسو، تہاکوں اساں اپݨا پیارا جیہا ولاگ ݙکھیسوں سرائیکی۔ اوکے، مشینری سامݨے آ ڳئی ہے، دبنگ مشینری۔ تے باقی ویور آپ ایویں نال نال رہسو تساں، تے میں آہدا کہ میں وی تہاݙے نال رہساں، تساں وی ساݙے نال رہسو۔ میں تے میݙا یار بوٹم، اساں ݙوہیں اڄ انجوائمنٹ تے ویندے پئے ہیں، فل دبنگ ولاگ کرݨ والے ہیں۔ بڑا لمبا سفر کرنا ہے اڄ دا۔ اڄ دا لمبا سفر اتنا کرنا ہے کہ تہاݙی سوچ کائنی۔ اڄ صرف تساں ساکوں محبت ݙکھاوݨی ہے، اپݨا پیار ݙکھاوݨا ہے خوبصورت جیہاں، اور ویڈیو ساݙی واچ کرنی ہے۔ جے ساݙی ویڈیو پہنچدی پئی فیس بک پیج تے، فیس بک پیج سلیم کھوکھے آلا وی فالو کریسو، محبتاں کریسو، پیارے پیارے سٹرانگلی سٹرانگلی تہاکوں ولاگ ݙکھیسوں اڄ دے۔ میں آہدا کہ دبنگ ولاگ۔ اوکے ویور، بس ہݨ نال نال راہوݨے، ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ اساں سفر کرنا ہے، سفر کٹ گھنوں، تے ول تہاکوں ملدے ہیں پیارے جیہے ولاگ دے نال نال۔ اپݨے رزلٹ تے اپݨے پیارے پیارے نیوز دے ولاگ سرائیکی۔ کمال ماسٹر سنگت دنیا، کمال۔ ویور نال رہو تے بس ہݨ چلدے پئے ہیں۔ کرینے مانڈا جنگل نال، جنگلاں دے وچ ودے ہیں، جنگلاں چوں ٻاہر نکل کے آبادی تک وزٹ کروینے ماحول ٻاہر دا۔ لو ویور، سفر دی طرف چل پئے ہیں۔ ماشاءاللہ خوبصورتیاں دے نظارے تہاکوں ݙکھیسوں ویندے، اپݨے سرائیکی کلچر دے پیاریاں پیاریاں ثقافتاں دے اور پیارے پیارے شیڈ فارم تے مرغی فارم تے میں آہداں کہ سنگت تہاکوں سرائیکی ماحول دے پیارے پیارے جتنیاں وی ثقافتاں آسن ویندیاں تہاکوں ݙکھیسوں ویندے۔ بس تساں ولاگ نال جڑے راہوݨے، محبتاں کریندے راہوݨے۔ اپݨا بھرا سلیم کھوکھے آلا۔ ہتھ سنگت، ہواواں گرم گرم تتیاں تتیاں لوواں ہن کیونکہ گرمی دا سیزن زور تے ہے۔ تساں صرف ساݙے نال راہوݨے تے تہاکوں انجوائے کراوݨا ساݙا کم ہے۔ خوبصورت جیہاں فصلاں دے خوبصورت جیہے نظارے تے پیارے پیارے سرائیکی مزار وغیرہ سب جتنے وی رستے دے وچ آسن ویندے، سارے ٹریول دے وچ تہاکوں ݙکھیسوں ویندے، بڑیاں پیاریاں پیاریاں درباراں تے خوبصورت جیہے منظر۔ جتنی دیر ساݙے نال رہسو اتنی دیر تہاکوں ولاگ ہے دلچسپی اور چس پوا ݙیسوں۔ ساݙے سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں ہن، اپݨے پیارے پیارے ولاگ ہن، پیارے پیارے ولاگ دے نال جڑے رہسو، محبتاں کریندے رہسو، انجوائمنٹ کریندے رہسو۔ تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں ساݙیاں جتنیاں وی ہن خوبصورت جیہاں تہاکوں انجوائے کرویسوں اور تساں نال نال رہسو ساݙے نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو کیونکہ ویڈیو سکپ کر ویسو ول تہاکوں سمجھ نہیں لڳݨی، کیونکہ تہاݙے بھرا سلیم نے نا گرمی دے وچ ولاگ بݨاوݨا ہے تے تہاکوں انجوائے کرواوݨا ہے، تساں نال راہوݨا ہے۔ تے ویڈیو سکپ نہیں کرنی کیونکہ جتنی وی ساݙے گاؤں دے نال نال ارد گرد دے اور جیڑھی سائیڈ تے ویندے پئے سے اوں سائیڈ تے جیڑھے وی نظارے ہوسن پیارے پیارے تے اپݨے بھرا نوں انجوائے کرویسوں اور خوبصورت جیہے ہن۔ تے میں آہداں چس آسی۔ میٹر دی سوئی بند ہئی لیکن اساں انجوائے تہاکوں ول وی کروائے۔ کوئی ڳالھ نی، باقی مزید محبتاں کریسو، سپورٹ کریندے رہسو، نال نال رہسو۔ گلاب دے پھلاں دے باغیچے وی رستے چ آندے پئن، گلاب دے پھلاں دے باغیچے۔ اے انہاں دی ماشاءاللہ شاپ اے۔ تے اتھوں وی انجوائے کریندے چلو۔ ݙیہدے پئے وے نا، او سامݨے ریڈ ریڈ خوبصورت جیہے لال لال گلاب نظردے پئن۔ گرمی دی شدت اتنی زیادہ ہے کہ ویور گرمی دی شدت دی کجھ اینڈ ہے، اخیر جیکوں آہدن۔ لیکن ول وی بھرا ٹریول کریندا پئے، مجبوری دا ناں شکریہ ہے۔ لیکن کوئی ڳالھ نی، تساں نال نال راہوݨے۔ سائیڈاں تے ݙیہدے پئے وے، دکاناں وغیرہ مارکیٹاں وغیرہ ڈھا ݙتیاں، او آ ڳئے، ستھرا پنجاب آ ڳئے۔ ہر چیزاں دی رڑی فنائی کر ݙتی ہے۔ اے پتہ نی کیہڑا اݙا ہے، اس اݙے تے وی ساریاں دکاناں شکاناں ڈھا ݙتیاں، سارا کجھ ٻیڑا غرق کر ݙتا ڳئے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نی، اللہ وارث ہے۔ لیکن تساں آپ راہوݨے نال نال تے محبتاں کرنیاں پیاریاں پیاریاں سرائیکی ولاگ دے نال نال، اور فل انجوائمنٹ تے نال رہسو، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ اے ماشاءاللہ سنگت، اتھاں کن نا ٹرالے جیڑھے لنگھدے پئن نا، ٹرالے نظردے پئن۔ ٹرالیاں دی اتھے کن نا، میں آہداں کیا بات ہے، اتھے کن گندم دی فیکٹری ہے، او سامݨے ٹرالے تہاکوں نظردے پئے، ساری آٹے والی مل ہے۔ آٹے والی مل دے اندر گندم دے بہت سارے ٹرالے اندر گزردے پئے۔ تے میں آہداں سر کیا بات ہے۔ تے ایݙوں تہاݙا بھرا اپݨا سلیم کھوکھے آلا، آ ہا ہا کیا بات ہے۔ گرمی انجوائے کریندے پئے ویور، تے تساں ایویں نال سپورٹ کریسو راہندے۔ گندم آلی مل بڑی دور توں نظردی پئی ساکوں، لیکن میں آکھیا اساں اپݨے پیارے جیہے ولاگ وچ پیندے پئے۔ گرمی دی شدت اے ہے تہاݙے سامݨے، عوام دھاندی پئی ہے ٹیوب ویلاں تے، فل مست ہے، مزے دے وچ ہے۔ تے بھرا تہاݙا اپݨا ولاگ تے مست ہے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، نال رہسو تے تساں ایویں تہاکوں سپورٹ کریسو راہندے۔ روڈ تے ویندے پئے ہیں، گرمی ٻہوں زیادہ ہے ویور۔ لیکن فی الحال ول وی کوئی ڳالھ نہیں، بھرا تہاݙا تہاکوں ولاگ بݨیندا پئے تے ولاگ دے نال راہندے پئے وے، ایہ تہاݙا شکر گزار ہیں اساں۔ تے باقی سنگت ساتھ ساݙے چینل تے جیڑھی نویں نویں آندی، انہاں کوں ویلکم آہدے پئے اپݨے پیارے جیہے ولاگ دے وچ۔ سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں دے اندر، سرائیکی کلچر دے نظارے تے بڑے پیارے پیارے بھٹھے۔ اے جیڑھے چمنیاں جیڑھی تہاکوں نظردیاں پئے نا، دھوئیں والے میزائل، اے او بندہ کمنٹ کر کے ݙسے جیڑھے سارے سرائیکی پنڈ کوں ڄاݨݨ والے ہن، سرائیکی وسیب کوں ڄاݨݨ والے ہن۔ اے چمنیاں، اے دھوئیں والے میزائل کس چیز ہن؟ کہ مدن کوئی ساݙا پردیسی بھرا آکھے کہ بھئی اے تے راکٹ لانچر ہے، لیکن نئیں، اے بھائی جان، اے پیارا جیہاں دھوئیں والیاں بھٹھے ہن، جتھاں کن سلہاں دیاں پکائیاں تھیندیاں ہن۔ اڳاں پہنچے سے تے اڳوں ٹریفک بلاک، روڈ بݨدا پئے، روڈ دی وجہ توں کر کے ٹریفک بلاک ہے بالکل۔ تے بھرا تہاݙا ڈسٹرب تھی ڳئے، لے بھئی رستہ بند ہے، ہݨ کیا بݨسی؟ ٹریکٹر ٹرالیاں، لیڈیز پچھاں، رکشے والیاں، چوݨیاں مائیاں سب پچھاں سکون نال کھڑیاں تھیاں۔ بھرا تہاݙا شارٹ کٹ رستہ ہک سائیڈ توں نکلدا پئے، لیکن آہستہ آہستہ کر کے کہہ تے نکل ہیں، لیکن رستہ ٻہوں زیادہ بلاک ہے۔ اتھاں کن ٹرالیاں دی قطاروں قطار لائناں لڳیاں ہوئیاں ہن ویور۔ لیکن بڑی مشکل تنگی ہے، گرمی ہے، گرمی دی شدت ٻہوں زیادہ ہے تے لیکن آہستہ آہستہ کر کے ٹریفک چل پئی، ٹرانسپورٹ چل پیا تے بھرا تہاݙا ہی انہاں دے نال نال چل پیا۔ جیویں آہستہ آہستہ ٹرانسپورٹ چلدی ڳئی ہے، اوویں میں بھرا تہاݙا نال نال بائیک دے چلدا ڳیا، ٹریول کریندا ڳیا خوبصورت جیہاں۔ تے اے سورج مکھی دے ٹرالے کھڑے ہن، جتنے وی ٹرالے رستے چ کھڑے ہن نا، سورج مکھی دے کھڑے ہن۔ تے مزید پیارے پیارے ولاگ، مزید خوبصورتیاں، خوبصورت جیہے نظارے تے مزید اوں توں پیارے پیارے دبنگ میں آہداں تہاکوں اڳیں وی ݙکھیسوں، آندے نال جڑے رہسو، سپورٹ کریندے رہسو، کیونکہ تہاݙی سپورٹ واسطے اساں ویور ولاگ بݨینے، اپݨے پیارے پیارے انجوائمنٹ کرینے۔ لیکن تساں رہوݨے نال نال نئیں، اس اپݨے بھرا دے نال نال۔ گرمی ݙاڈھی ہے، بھرا تہاݙا فل تپا ہوئے گرمی دے نال نال۔ لیکن کوئی ڳالھ نئیں، آپاں ولاگ بݨاوݨے، انجوائے کرݨے، پیارے جیہے ماحول دکھاوݨے تہانوں۔ لیکن تساں ہوسو تاں بڑا کنفیوز کہ بھرا ساݙا ویندا کݙے پئے؟ سلیم کھوکھے والا پاک ولیج لائف دے پیارے جیہے نظارے گھن کے، لیکن پیارے جیہے نظارے ولاگ دے تہاکوں انجوائے کراوݨ ویندے پئے۔ سنگت، جتنا وی تساں نال رہسو اتنا زیادہ تہاکوں انجوائے کرویسوں۔ سرائیکی ماحول، سرائیکی ثقافتاں دی تہاکوں چس چوا ݙیوݨی ہے۔ ٹریفک ٻہوں زیادہ ہے، تاں پاں ہارن ہر سائیڈ توں آندے پئے ہن تے میں آہداں کہ اوئے ہوئے ہوئے، اینڈ ہو ڳیا ویور، اینڈ۔ باقی رہو، محبتاں کریندے رہسو۔ ویور، موٹر وے تے چڑھ آئے سے، فل سی پیک روڈ، موٹر وے جیکوں آہدن۔ تے باقی تساں ایویں نال محبتاں کریندے رہسو، انجوائے کریندے رہسو۔ سی پیک ہے، ایندے نال تساں جڑے رہسو تے ایندے نال ہی اساں جڑے رہسوں ایویں۔ تے میں آہداں سی پیک دے تہاکوں ݙکھیسوں نظارے تے اپݨے پیارے پیارے۔ تے میں کہ انجوائے کرو، نال رہو تے تہاکوں مزید ایویں محبتاں کرویسوں، ویندے نال نال جڑے رہسو تاں۔ اس سائیڈ تے کریندا، کیونکہ پچھلے نے آپاں کوں نئیں دے مڑݨ ݙیوݨا۔ ویور، تریہہ ݙاڈھی لڳی ودی ہے، سفر کر کے اپݨی منزل دی طرف دا پہنچ آئے ہیں شہر اچ۔ تے باقی پیاس ٻجھاوݨ کیتے شربت پیندے پئے لالے دا، خان لالہ ہے۔ تے بھرا تہاݙے دی کنڈیشن اے ہو ڳئی ہے، گرمی اور روڈ ترٹے ہوئے، تے بس شوزاں دی حالت کجھ اس طرح دی ہے، شوز بالکل خراب تھی ڳئے تہاݙے بھرا دے۔ شہر اچ تاں پہنچ آئے سے، ہݨ اپݨی منزل تے مزید پہنچ کے تہاکوں ݙکھینے ہیں کیڑھے پنگے کوں آئے سے تے کیڑھے کوں ناسے آئے، لیکن ماشاءاللہ ٹھنڈی ٹھنڈی چھاں ہے، سکھ چین تے چھاں ہووے، ٹھنڈڑی چھاں ہووے۔ تے ماشاءاللہ بڑی پیاری ٹھڈی ٹھڈی ہوا لڳی پئی ہے۔ تے لالہ سانوں پلیندا پئے گوند کتیرا ٹھنڈا۔ آہا آہا۔ ٹھنڈا گوند کتیرا پینے ہیں تے ولا پیا نکلدے ہیں اپݨی منزل دی طرف۔ گرمی دی شدت بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ جیکوں آہدن۔ لالے دا گوند کتیرا VIP ہے، چیک کرو۔ باقی ویور اے ماشاءاللہ پہنچ آئے سے اپݨی منزل دے قریب ٻہوں زیادہ۔ اتاں جیڑھا ہے نا ویندا پئے، کیا ویندا پئے بھلا؟ اتاں ویندا پئے فلائی اوور، فلائی اوور دے اتے ویندی پئی میٹرو۔ میٹرو دا سفر کر نئیں سے سکدے کیونکہ واکر اساں آپݨا گھر رکھ آئے سے۔ واکر ہووے تہاکوں میٹرو دے وی اڄ میں آہداں کہ تہاکوں ماحول ݙکھاووں ہا، میٹرو دا وی انجوائے کرواووں ہا۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نئیں، میٹرو دے نال نال دے حصے پہ انجوائے نئیں سے کر سکدے تاں سمجھے کرو۔ اللہ دے بندے، سیاݨے تھئے کرو۔ پہلے ایویں میں آہداں فلائی اوور دے اتوں ونڄݨ ݙیسوں اساں تے تساں ایویں ساݙے نال رہوݨے کہ جیویں اساں فلائی اوور دے اتوں ونڄݨ ݙیسوں گاݙی تے تساں ایویں گاݙی ساݙے نال رکھݨی ہے۔ ماحول تہاکوں ݙکھاوݨا ہے پیارا جیہاں۔ اساں پہنچ آئے سے ملتان شہر۔ سمجھ تاں ڳئے ہوسو کہ کیڑھی جگہ پہنچ ڳئے سے۔ اساں پہنچ ڳئے ہیں ویور ملتان شہر۔ بادشاہواں دا شہر، خوبصورتاں دا شہر، ملتان شہر، گرمی دا بادشاہ شہر۔ تہاݙا بھرا اپݨا سلیم کھوکھے والا گرمی دے وچ جیویں ملتان شہر پہنچا ہے، ہک ݙو کم ہن، او کم کرݨ کیتے ملتان پہنچے سے۔ تساں نال جڑے رہسو تاں تہاکوں ضرور ݙسیسوں کم ساݙا کیا ہے تے کم کت کیتے آئے سے۔ فلائی اوور دے اتے ودے سے تے تلے عوام دے گھر ہن، ریلوے پٹڑیاں تے ریلوے ماحول، سینٹر گیٹ بیا دا، کیا بات ہے ویور، فل پروٹوکول ہے۔ اے ویور ملتان دی سب توں فیمس جگہ ہے۔ جنہاں جنہاں ملتان وزٹ کیتا، جنہاں جنہاں ملتان گھومے نا، انہاں کوں پتہ ہوسی کہ ملتان دی کیڑھی جگہ ہے۔ پیارا جیہے کمنٹ وی کریسو، ݙسیسو بھئی کیڑھی جگہ ہے۔ تے لیکن مزید تہاکوں اساں آپ وی وزٹ کرویسوں، کیونکہ تہاݙا بھرا تہاݙی بغیر تنخواہ توں تہاݙا ملازم ہے، تہاکوں ولاگ دے وچ پیاریاں پیاریاں چیزاں، پیارے پیارے ولاگ تے پیاریاں پیاریاں خوبصورت جیہاں چیزاں انجوائے کرویسی۔ جنہاں جنہاں ان جگہاں کوں وزٹ کیتا ہویا، انہاں کوں پتہ ہوسی کہ بھئی کیڑھی جگہ اندر اساں ویندے پئے سے۔ تے باقی امید تاں بڑی ہے کہ ان جگہاں کوں بڑے بڑے بندیاں نے وزٹ کیتا ہوسی، گاؤں دیاں، شہراں دیاں، آبادی دیاں، ہر سائیڈ دے طرفاں دیاں۔ ایس سائیڈ تے اساں ونڄݨا ساکوں الاؤ کینی، کیونکہ اساں ان سائیڈ تے ونڄݨ، ساݙے کول واکر کینی اس سائیڈ تے ونڄݨ کیتے۔ واکر ہووے تاں اساں اس سائیڈ تے ضرور چلوں ہا، تہاکوں ضرور وزٹ کرواووں ہا۔ ویور، ایں دربار کوں ݙیکھو، کیڑھی دربار ہے اے دربار؟ ماشاءاللہ شاہ رکن عالم دربار ہے۔ اساں آ پہنچے ہیں ملتان، شہراں دا بادشاہ ملتان شہر۔ ویور، اساں آ ڳئے ہیں ملتان، ماشاءاللہ۔ وزٹ کریندے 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 ملتان آ پہنچے سے۔ چلو بٹ کوئی ڳال نئیں، ماشاءاللہ تساں نال رہو، محبتاں کریندے رہو۔ پیارے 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 ولاگ تے پیارے پیارے انجوائمنٹ کریندے سݨاندے ہیں۔ لیکن اساں فی الحال اساں اپݨی منزل دی طرف ویندے پئے ہیں۔ اݙو کراس تھی کے بعد ساکوں مزید ٻیاں وی آئی پی ماحول چ ݙکھیسوں، خوبصورت ہے، پیارے پیارے ہیں۔ چل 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 چل، ٹور ٹور تو ٹور۔ اے ماشاءاللہ بڑا پیارا ویو ہے، خوبصورت جیاں۔ ایں سائیڈ دے، کھٻی سائیڈ دے، کھٻی سائیڈ تے موٹر سائیکل ہی ہے، دیکھ کے۔ ویور، اے ہے ملتان شہر دا اندرون حصہ، کیونکہ جیڑھی سائیڈ تے اساں ویندے پئے نا، تے اوں سائیڈ دے وچ اے حصہ آندا پئے سارا۔ تے اساں تہاکوں ولاگ دے وچ اسے ڳل انجوائے کرویندے ویندے ہیں کہ جیڑھے وی خوبصورت جیہے پیارے پیارے ماحول آسن، کہ جیویں کہ اے تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت جیہے جگہ آندیاں پئین، تہاکوں وزٹ کرویسوں ویندے، خوبصورت جیہے پیارے پیارے نظارے تے اپݨے سرائیکی ولاگ دے بادشاہواں دے نظارے۔ باقی مزید اساں ویور فلائی اوور تے ویندے پئے، ٻئی ٹریفک وی ویندی پئی ہے، مزید ول فلائی اوور تے ساکوں وینا پیا ڳیا، کیونکہ ساݙا رستہ ذرا دور دا ہے ذرا، لیکن فلائی اوور تے ویندے پئے، تہاکوں انجوائے کرویسوں ویندے پیارے پیارے نظارے تے اپݨے سرائیکی کلچر دے ولاگ، کیونکہ تہاݙا بھرا سرائیکی تے پروموٹ سرائیکی دے، سرائیکی کلچر نہ ہووے تاں چس نئیں آندی۔ ملتان کوں انجوائے کرو، کیونکہ اڄ ایݙو دا ولاگ بݨ ڳیا ساݙا پیارا جیاں دبنگ ولاگ، جیکوں آہدن پیارا جیاں سرائیکی دا۔ آہا ہا، کیا بات ہے پیاریاں پیاریاں ثقافتاں دے۔ میں آہداں بھرا تہاݙا ملتان وزٹ کریندا پئے، میں آہداں کیا بات ہے۔ ٹریولنگ ولاگ ملتان شہر، خوبصورت جیاں شہر، پیارا جیاں شہر ملتان۔ تے باقی ایویں محبتاں کریندے رہسو، نال نال جڑے رہسو۔ لو ویور، اساں اپݨی منزل تے پہنچ ڳئے ہاسے۔ اے منزل تے پہنچ کے تے بھرا تہاݙے کوں نا اسٹریچر تے لٹا ݙتا ڳئے۔ تے کیونکہ ساکوں جیڑھا کم ہے نا ہاسپٹل دے وچ اندر ڈاکٹراں دے کول، تے اساں ماشاءاللہ اتھاں پہنچ ڳئے ہاسے۔ اساں اپݨے خاص بریس واسطے ڳئے ہاسے کہ جیڑھیاں کہ اساں مصنوعی لتاں پاتیاں ہوئیاں۔ ڈاکٹر وی ٻیٹھن تھئے، پر ساریاں دور دور تے بھرا تہاݙا اسٹریچر تے لیٹا ہوئے۔ اندھیرا ہے، لیکن اندھیرے دے وچ چلو اساں تھوڑا جیہا شارٹ لے رہے، سارے انہاں دے اوزار وغیرہ پئین تھئے۔ پھر میرے نال میرا دوست وی ٻیٹھے، ڈاکٹر وی ٻیٹھن تھئے، پر او سامݨے دور دراز تک اے آلیاں مصنوعی لتاں وی پئین تھیاں انہاں دیاں۔ میݙیاں ہور ٹائپ دیاں، اے ہور ٹائپ دیاں۔ تے مزید ویور، نال رہو۔ ٻیٹھے ہیں تے اتھاں ہسپتال، ہاسپٹل، تے بھرا تہاݙے دے بریس ڳئے ہن ݙوہیں، ایں سائیڈ دا وی تے ایں سائیڈ دا وی، یعنی کہ ݙوہیں پیر ڳئے ہوئے ہن۔ اساں تہاکوں ݙسا کائنی کہ ملتان کیڑھی ڳالھوں آئے ہاسے۔ ملتان اساں اسے ڳالھوں آئے ہاسے کہ ساݙے بریس ڳئے ہن ختم تھی، یعنی کہ ساݙیاں لوہے دیاں مصنوعی لتاں خراب تھی ڳئیاں ہن، بالکل جیویں کہ او سامݨے پئین، اے آلیاں سامݨے پئین تھیاں، اے ساریاں مصنوعی لتاں پئین، ایݙے اوݙے ساریاں، اوں سائیڈ تے وی۔ اے سامݨے انہاں دے اوزار وغیرہ پئین تھئے، تے باقی ڈاکٹر صاحب تاں چلے ڳئے ہن۔ ساکوں ٹائم ݙتے نے کہ بھئی ایں ٹائم تہاکوں بریس ملسن۔ تے بھرا تہاݙا پیا اے تھیا ہویا اسٹریچر تے، تے جس ٹائم وی ݙیندے پئے ہن، بریس پیندے پئے ہیں، تے ول نکلدے پئے اپݨے گھر کوں۔ تے باقی تساں ایویں نال جڑے رہوݨا ہے، محبتاں کریندے رہوݨا ہے، پیارا پیارا کمنٹ کرے ساݙے واسطے۔ اساں خیر خیریت گھر پہنچوں تے خیر خیریت نال آ ونڄوں۔ اوکے ویور، ڈاکٹر سب چلے ڳئے ہن، اے سامݨے مصنوعی لتاں پئین ساریاں، تے اس سائیڈ تے وی۔ اللہ معاف کرے، بس توبہ دی جا ہے۔ اللہ پاک ہر مسلمان کوں متھاجی توں، معذوری توں بچاوے۔ سلو ٻولݨ دا ریزن اے ہے کیونکہ ہاسپٹل اے، ٻیٹھے ہیں تے۔ اوکے ویور، باقی محبتاں کریندے رہو، جتھوں اتھوں نکلدے ہیں تے ول تہاکوں اڳاں پیارا جیہا ولاگ ݙکھیسوں، خوبصورت جیہا ملتان دا وزٹ کرویسوں۔ ٹائم بچ ڳیا، چانݨا ہویا تے تہاکوں پیارا پیارا ملتان دا وزٹ کرویسوں۔ اوکے سنگت، محبتاں کریندے رہو، نال نال رہسو۔ ویور، اے بریس بݨوائن نویں تے ٹائم تھی ڳئے 7 دا، تے لائٹاں شائٹاں ہر چیزاں لوکاں نے آن کر گھدیاں ہن۔ تے بھرا تہاݙے دی کنڈیشن تھی ڳئی ہے اے۔ گرمی کولوں برا حال بدتر تھی ڳئے، گرمی اتنی ہے نا کہ ٻاہر آئے ہیں تے تھوڑی ٻہت ہی ہوا چلدی پئی ہے، تے نا حالات بڑا ناساز تھی ڳئے۔ اے ملتان نشتر روڈ ہے ویور، جتھاں کن اساں ٹریول کریندے پئے ہیں اس ٹائم تے۔ تے بھرا تہاݙے دا نا ستیاناس تھی ڳئے ٻہہ ٻہہ کے، دماغ اتنا زیادہ خراب تھی ڳئے نا۔ مجبوری دا ناں شکریہ ہے، بس اے ریپیئر تھی ڳئے۔ ہک کم رہ ڳئے ساݙا، او بالکل تلے دے نا، بوٹ رہ ڳئے۔ بوٹ او آہدن بݨویندے وے تاں ٹائم لڳ ویسی، لیکن اساں آکھے نئیں، بوٹ ول مزید اساں نیکسٹ ٹائم چھوڑ ݙتے۔ انہاں آکھے ݙو ݙینھ بعد آ کے بوٹ تساں بݨوا سڳدے وے۔ تے اے کچھ اساں روڈ دے نظارے ہن تے بڑے پیارے پیارے ہن۔ تے باقی ایویں مزید محبتاں کریندے رہا، سپورٹ کریسو رہندے۔ تہاکوں پیارے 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 ولاگ دے انجوائمنٹ کرویسوں۔ سرائیکی نظارے تے خوبصورت ہے۔ درد کولوں، شدت کولوں جان نکلدی ہے۔ تے بس تساں نال نال رہو، ایویں محبتاں کریندے رہو تے تہاکوں پیارے پیارے انجوائمنٹ ولاگ کرویسوں رہندے۔ جیویں فوراً باہر نکلے ہیں تے اساں آکھے اپݨے پیارے جے ویوراں کوں اپڈیٹ ݙیوں کہ ساݙے اے آلے تھی ڳئے ریڈی۔ تے ہݨ اساں پئے ہیں اپݨے گاؤں دی طرف ویندے، اپݨے گھر دی طرف۔ تے ماحول ماشاءاللہ بڑا پیارا خوبصورت جیہا تھی ڳئے۔ جتھاں تہاکوں پیاری پیاری جگہ، جیویں کہ اے خوبصورت جیہا ماحول آ ڳیا، ایویں تے جتھے آسن تہاکوں اساں ضرور ݙکھیسوں، اپڈیٹ کریندے رہسوں تہاݙے نال نال۔ تے ساکوں ویڈیو دے وچ سکپ نہیں کرݨا، اوکے ویور؟ نال رہسو، محبتاں کریسو رہندے۔ شاماں پے ڳئیاں تے لائٹاں آن ہو ڳئیاں ملتان شہر دیاں۔ ویور، شام پے ڳئی ہے تے لائٹاں ہر چیز دے، روڈ دے، گھراں دے، آفس دے، دفتراں دیاں لائٹاں انہاں نے ٻال ݙتیاں۔ تے بھرا تہاݙا حالی وی سفر ہے جے، بٹ دعا کرائے کہ اساں خیر خیریت گھر پہنچ ونڄوں۔ تے مزید ایویں پیاری پیاری ویڈیو ݙیکھݨ کیتے ساݙا پاک ویلیج لائیو دا چینل سبسکرائب کریسو۔ خوبصورت جیہا چینل ہے، سرائیکی آواز ہے تے سرائیکی آواز دے سرائیکی نظارے ہن۔ خوبصورت لائٹنگ، خوبصورتی گاؤں دی، خوبصورتی شہر دی، خوبصورتی آبادی دی اور خوبصورتی ساݙے گاؤں دی۔ تے مزید ایویں تساں سپورٹ کیتی رکھسو، ساݙا چینل کریسو سبسکرائب، بیل آئیکن گھنٹی وی ضرور پریس کریسو، کیونکہ ساݙے ولاگ دے آوݨ آلے نوٹیفیکیشن تہاکوں ملسن رہندے پیارے پیارے۔ تے باقی ایویں بھرا نوں سپورٹ کریندے رہسو، مزید تہاکوں ولاگ ݙکھیسی رہندا۔ تہاݙا بھرا محنتی ہے، محنت کریندا پئے، معذور وی ہے، سپیشل پرسن وی ہے، لیکن کنٹینٹ بݨاوݨا چھوڑݨا کینی۔ اتے انشاءاللہ لڳے رہسوں نال نال۔ ملتان شہر ودے ہیں تے فلائی اوور ہے، فلائی اوور تے انجوائے کریندے پئے ہیں، تہاکوں وی کرویندے پئے ہیں۔ گرمی بہت زیادہ ہے، شام دا ویلا ہو ڳیا تے لیکن ول وی تتی لو ہے تے بہت زیادہ ہیٹ ہے۔ ہیٹ دی وجہ توں کر کے بھرا تہاݙے دا چہرہ بلیک ہو ڳیا ہے، لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، بلیک تاں ہوسن رہندے لیکن ولاگ ساݙے نال نال رہسن۔ اے ساݙا شوق تے ساݙا پیاری محبت ہے تہاݙے بھرا دی۔ ایویں انجوائے کرݨی ہے، سپورٹ کرݨی ہے ویور۔ ساݙا ملتان خوبصورت جیہا، شہراں دا شہر بادشاہ۔ مڑݨا ہے، مڑ خیال نال۔ انہاں پیاریاں پیاریاں خوبصورت جگہاں کوں اور اس روڈ کوں جیڑھا پیارا پیارا بھائی سارا جاندا ہے نا، شہری آبادی، سرائیکی ماحول، سب ݙیکھݨ آلے پیارا جے کمنٹ کر کے رائے ݙیسو کہ اے جگہ کیڑھی ہے، کیڑھی جگہ تے بھرا تہاݙا گزرا ہے تے ایں جگہ توں ولاگ بݨایا ڳیا۔ بڑی پیاری خوبصورت جی مسجد وی ہے سامݨے۔ تے اتوں کن ماشاءاللہ اساں گرین، ریڈ لائٹ سامݨے جلدی پئی ہے۔ تے لیکن بھرا تہاݙا ویندا پیا، اللہ وارث ہے، چلان تھی ڳیا تاں ݙٹھی پئی ویسی، لیکن نہ تاں کوئی ڳالھ نہیں، مزید اساں کراس کر ڳئے ہیں اشارے۔ تے اللہ بہتری کریسی، بھاویں تاں چلان آ ویسی لیکن نہیں تاں نہ سہی۔ ٻئے وی ویندے پئے ہن، اساں وی ویندے پئے ہیں، کوئی ڳالھ نہیں۔ بھرا تہاݙا سرائیکی ہے نا، سمجھے کرو۔ ویور، ماشاءاللہ رات دا 8 پیا وڄدا ہے تے ملتان شہر دیاں لائٹاں جگمگاندیاں پئیاں ہن۔ میں آہداں کیا بات ہے، فل خوبصورت جیہا ماحول ہے، کوئی چیز دی ٹینشن کینی، کجھ وی نی۔ بھرا تہاݙا انجوائے کریندا پیا، ایویں نا سرناٹے کولوں تھکا ٻیٹھے بھرا تہاݙا۔ کیڑھا ویلا ہووے گھر پہنچوں، اللہ خیر نال سانوں گھر لے ونڄے، خیر خیریت پہنچوں۔ تے باقی تساں ایویں مزید سپورٹ کریندے رہیا کرو اپݨے بھرا کوں پیارے جے ولاگ دے وچ، پیارے جے کلچر دے وچ، پیارے پیارے ثقافتاں دے وچ۔ 8 وڄے دا ٹائم ہے، گاؤں ہووے تے گاؤں وچ سرناٹا تھی ونڄے، لیکن اتھاں لائٹاں شائٹاں ٻلدیاں پئیاں، خوبصورت جیہا ماحول بڑے پیارے تھئے پئے ہن تے ہواواں تاں چلدیاں پئین ملتان شہر، لیکن ویور ہن تتیاں، تتا سیک، فل گرم ہوا ہے۔ تے لیکن ایویں تساں مزید سپورٹ کریندے رہ کرو، محبت کریندے رہ کرو اپݨے سپیشل پرسن بھرا کوں۔ تے کوئی غلطیاں کوتاہیاں ہوون تاں اوندے تے رنجش نہ کیتی کرو، معذرت کریندے ہونے ہیں دلوں۔ نیکسٹ ٹائم تہاکوں پیارے پیارے ولاگ ݙکھیسوں سرائیکی دے، سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں دے بڑے پیارے ماحول۔ لو ویور، ملتانوں نکلے آندے ہاسے تے رستے اچ تاں بڑا ماحول سجا کھڑے، پھبا کھڑے، میلہ لڳا کھڑے۔ اے پتہ نہیں کیڑھی جگہ ہے، روڈ دے، ملتان روڈ دے اُتے میلہ پھبا کھڑے۔ میں آکھا سائیں، کیا بات ہے۔ اے چھوٹا جیہاں، عوام بڑی ہے، آمد و رفت ٻہوں زیادہ ہے۔ چیک کرو، لکی ایرانی وی وچ اندر آئی ہوئی ہے۔ ٹائم ساݙے کول بالکل تھوڑا ہے کیونکہ اساں سفر کٹݨا ہے ٻیا زیادہ۔ جتن تہاکوں اندر چل کے وزٹ کرواؤں میلہ۔ تے کنڈیشن تہاݙے سامݨے، تہاݙے بھرا دی کنڈیشن ایہ کجھ ہے کیونکہ سفر کٹیندے پئے ہیں۔ ملتانوں نکلے ودے ہیں تے سفر کٹ کٹ کے اینڈ تھیا ودے ہیں۔ باقی میلہ انجوائے کرواؤں تہاکوں لازمی، لیکن مجبوری ساݙی ہے۔ اس سائیڈ دے وی رکشاں دی ٹریفک ہے، اس سائیڈ دی وی روڈ دے اُتے لڳا ہے ویور۔ لکی ایرانی ہے وچ کافی، یعنی کہ موت دا کھوہ وغیرہ وغیرہ، کافی پروٹوکول ہے سنگت۔ کیا بات ہے، عوام اندر ویندی پئی ہے، انٹری گیٹ ہے سامݨے۔ اس سائیڈ توں عوام ہی عوام آندی پئی ہے۔ موت دے کھوہ، موٹر سائیکل چل پئے ہن ویور، موٹر سائیکلاں دے بمباٹ ہن اندر۔